Wie die 40 Joa nächscht am Enn wore, is das Volk nochmol ungeduldig geb un hot nochmol gege Moses un gege Gott gesproch un sore: Warom han se uns von Ägipten gebrung, fa em Desert ze sterwe? Mer han kee Brot, mer han kee Wasa. Un mer ese gar nit gern das Ese, wo Gott vom Himmel schickt. Gott hot se nochmol gestroft un hot giftige Scharage geschickt, un viele sin gebiss geb un sin gestorb. Das Volk is mit Moses spreche gang un sore: Mer han gesindt gege de Herrgott un gege dich. Sprech mit Gott, dass er die Scharage vernicht. Do hot Moses mit Gott gesproch un Gott sot: Mach en bronsene Scharag un du se an en Post. Wer gebiss geb is, kann no dem gugge un weirer lewe. Do hot Moses die Scharag gemacht un hot se an en Poste gedun. Un wenn jemand gebiss geb is von en giftig Scharag, kann dat hingugge un weirer lewe. No dem is das Volk von dem Platz fatt no en andres.